تو اسٹ تو نمے مبارکبادی ایتیوہ، ایلو ڈپٹی کمشنر صاحب ءِ مبارکبادی ایتیوہ کہ او سریاب اٹ دا لائبریری ملا اور اینو دانا افتتاح ءِ نن کرین اور کنے او عزت تسر اور شرف مندی نا اسٹیج ءِ توسفیر۔ تو ای بھاز مشکور اُٹ۔ کنے مچ آتیان بھلا خوشی دادے کہ دا لائبریری ٹی پین کس ئنا پیشن نا بندغ آتا دو اف۔ داڑے تمام انڈیجنس لوکل ایجوکیٹڈ ننا کلاس اور ہندا جاگہ نا قبیلہ غاک، ہندا جاگہ نا بندغ آک تینٹ تینا جند ئنا محنت ئٹ دا لائبریری ملار اور دا صرف اسہ سمبولک او لائبریری سے، دا مون آ کائک، دا پین لائبریری ملنگک، پین زیادہ خوانندہ مریک۔ اسہ امپورٹنٹ ہیت اس دادے کہ دا محفل، اینو نا مچی ٹی ننا زالبول آتا شرکت کم مس، اسہ مسڑ اس بس۔ تو اودے نمے نوٹس ٹی ہلبو اور فیوچر ٹی کہ ننا مسنک، ننا ایڑ، ننا ایلم کہ اریر، او ہم تون جفت اوار زالبول آک ہم پارٹیسپیٹ کیر۔ اوفتے ہم ضرورت ءِ خواننگ نا، ہندن کہ ننے ضرورت ءِ، ہندن اوفتے ضرورت۔ تو ای ڈی سی صاحب ءِ مبارکبادی ایتیوہ کہ او دا لائبریری ملا۔ سوال دادے کہ ننے ہر اسٹ اسہ کنٹریبیوشن اس کروئی ءِ، براہوئی ٹی انت پارہ تہ، تینا حصہ ءِ ادا کروئی ءِ۔ کس اس ٹیچر ءِ، او تینا حصہ ءِ ادا کے، کس اس ملازم ءِ، او تینا حصہ ءِ ادا کے، کس اس پروفیسر ءِ، او تینا۔ نن کل سوسائٹی نا بندغ آک ءِ، تینا رول آتے کہ پہہ مسن اور تینا آزادی ءِ گڑا ہم چاہسن۔ وخت اسے کہ نی تینا رول ءِ کہ چاہسس، نے انت کروئی ءِ، ہموس دے گڑا نا ذہن اٹی دا تصور بریک کہ مچ گڑاتا بنیاد کرے ننا جند ئنا ذات ءِ اور اونا زی آ نن کانفیڈنس کین اور بھروسہ کین۔ نا پاریسن، ہراکہ سریاب کسٹم اٹی واقع ءِ۔ اینو ڈپٹی کمشنر میجر ریٹائرڈ اورنگزیب بادینی صاحب بس افتتاح تہ کرے، ہراکہ سریاب نا عوام کہ بھاز بھلو خوش اقدام اسے۔ اور دانا ہندا امید مسنے کہ سریاب نا عوام کس آن کم مفک۔ اینو سریاب نا عوام میجر ریٹائرڈ اورنگزیب بادینی نا تہہ دل آن شکر گزار ءِ۔ سریاب فورم نا تھرو تینا میسج ہندا سر کریر کہ بھئی، ڈپٹی کمشنر میجر ریٹائرڈ اورنگزیب بادینی صاحب ہرا خدمت ءِ اوفتے کن کرے، ہرا تعلیم دوستی نا اسہ نشانی اس تس تہ، دا کس آن پوشیدہ افک۔ اینو دا کتاب آک ہراکہ لائبریری ٹی نما مون اٹی نمایاں تخوک ءُ، داٹی سی ایس ایس نا، پی سی ایس نا اور اسلامی کتاب ہم موجود ءُ، تاکہ بندغ تسلی ٹی خواننگ کہ بریک۔ اور ہندا لائبریری نا تہٹی واکنگ ٹریک اس جوڑ کرے، کمپیوٹر نا فیسلٹیز ہم داڑے پرووائڈ ارے۔ اور دانا ساتھ ساتھ ہندا انشاءاللہ پاننگانے کہ انٹرنیٹ مستی داڑے سریاب نا ہراکہ خوانندہ غاک جوان آک اسرہ، ہراکہ خوانندہ علم اٹی دوستی تخرہ، او ہم انٹرویو تو کل آن ہلکنو۔ انشاءاللہ سریاب فورم دننگا گڑا نمے مون مستی نشان ایتک، دنکہ مون ہم دا گڑاتے کن ہراکہ سریاب کہ ترقی نا کاریم آک مریرہ، او کل نمے اسکا سر مریرہ سریاب فورم نا تھرو۔ جمیل باقری اسہ رائٹر اسے اٹ، براہوئی اور اردو ٹی لکھوہ۔ شاعری تو اوار کالم وغیرہ ہم کنا مختلف اخبار و رسالات اٹ چھاپ مریرہ۔ لائبریری نا حوالہ غا ای دا پاوہ کہ دا بلوچستان، اسپیشلی سریاب نا مخلوق کہ اینو عید نا دے، اسہ بختاوری سے کہ داخہ بیکورڈ ءُ علاقہ سے ٹی مخلوق کہ دا ہم سجا کہ داڑے کتاب کلچر ءِ فروغ تروئی۔ دا نن کہ بھلو بختاوری نا گپ اسے، منہ دے مستی داکہ گدرینگاٹ، دانا بورڈ ءِ خناٹ، سنگت آتتون حال احوال کریٹ کہ دا لائبریری دنا دوٹی ءِ۔ تو اوٹی منہ گپ مس کہ دانا داسکا آفیشلی افتتاح متنے، ہرادے ڈی سی صاحب تینا کنٹرول اٹ کرینے، تو اینو باقاعدہ افتتاح مس، بھاز خوشی مس۔ تو اسہ کنا امیت اس یا سوال اس ارے تینا مخلوق آتیان کہ صرف گورنمنٹ آفیشلز یا بیوروکریسی نا کاریم اف کہ او کتاب کلچر ءِ فروغ ایتر، لائبریری جوڑ کیر، ہراکہ ننا قبائلی مخلوق ءِ، اسپیشلی بلوچستان ٹی ہرا قبائلی نظام ءِ، کلچر ءِ کہ ہرا ننا نواب سردار آکو، ہمو 72 آن داسہ تو 172 شاید سر مسر، ایوریج اگر ہند سر سردار ءِ خلین، ہمو 100 سردار صرف اوفتے آن 10 بندغ اس 10، 10 کتاب ڈونیٹ کیر، دا قوم آ اوفتا بھلو احسان اس مروئے، دا قوم اوفتے آن پین ہچ خواپک۔ اوفتا سیاسی معاملہ آک انتو او چار، اوفتا کاریم چائے، صرف تینا قوم اکن کتاب ڈونیٹ کیر ہم دا ننے آ بھلو احسان اسے۔ فی الوقت داڑے ہرا کتاب آک تخوک دا زیادہ مختلف سبجیکٹ آتا حوالہ غاک ہرا اسٹوڈنٹ آک خوانرہ کالج یا یونیورسٹی تیٹی، دا ہمودو ایلو پورشن اٹی نن ہُران، گڑاس جنرل کتاب ہم تخوک ءُ۔ داسکا افتتاح مسنے، پوسکن ءِ، اوخہ کتاب اف، کنا جند ہم تینا ذاتی لائبریری نا کنڈ آن گڑاس کتاب ڈونیٹ کیوہ انشاءاللہ دا زوت اٹ۔ فی الحال کرے سبجیکٹ نا حوالہ غا ہرا اسٹوڈنٹ آک تیاری کننگ اٹو، کمیشن نا، سی ایس ایس نا، یا ایہن اوفتا ایگزام آک مننگ اٹو، داڑے زیادہ سبجیکٹ نا حوالہ کتاب آک تخوک۔ بلوچستان اٹی مختلف ادبی تنظیم آک کاریم کننگ اٹی، ای راسکو ادبی دیوان آن بلانگ کیوہ، ہندا کوئٹہ ٹی کئی ادبی تنظیم آک اریر۔ اوکان علاوہ بلوچستان یونیورسٹی ارے، ہراٹی ماسٹرز، ایم فل اور پی ایچ ڈی براہوئی نا زیہا مننگ اٹی، ہراکہ ادبی تنظیم آک کاریم کننگ ءُ، ظاہر ءِ ہر کس نا داخسو بھلو اوفتے سرکار نا کن سپورٹ حاصل اف۔ اوفتا چنکو محدود و سرکل اسے، اوفتے ٹی مختلف نشست، تربیتی نشست آک مننگ ءُ، تنقیدی نشست آک مننگ ءُ، کتاب چاپ کننگ ٹی ءُ، درزن آتا حساب اٹ کتاب آک چاپ مسنو۔ اوکان علاوہ براہوئی اکیڈمی ارے، براہوئی اکیڈمی مچٹ ئس دا معاملہ آک اریر کہ اونا جند ئنا داسکا بلڈنگ اف، اور دا بھاز آ معاملہ غاک سیاسی مریرہ، ہراڑے سیاسی معاملہ غاک بسر، اوڑے دننگا کاریم مچہ پد تمرہ، تو باید ءِ سیاسی معاملہ غاتے، نظریاتی اختلافات ءِ سائیڈ آ تخسا تینا زبان و تینا ادب کہ است ئنا حب اٹ خدمت مرے، تو آئندہ کہ دنو شکایت ہم کس ئے مفرون۔